Pura demokrasia, FM 94.5 MHz. Ne'e mak Rádiu Komunidade Cova Taroman, apela informasaun pura demokrasia, FM 94.5 MHz. Olá, bom dia para semua, belun ouvinte, rona-na'in Rádiu Komunidade Cova Taroman sira tomak, ne'ebé maka sei sutiri hela programa Rádiu Komunidade Cova Taroman nian ba edisaun loron de hoje. Di'ak maluk, oke, selamat malam maluk rona sira tomak, ne'ebé maka agora ka sei nafatin iha ita-boot sira-nia rádiu monitor de atividade nia oin. Ba edisaun ida ohin, hamutuk fali ho ha'u Carlito de Jesus, ho ita-nia belun Dana Cardoso. Di'ak maluk rona sira hotu, ne'e hosi ita-nia frekuénsia 94.5 MHz, Rádiu Komunidade Cova Taroman. Ba edisaun ida ohin, ita sei ko'alia kle'an liu kona-ba tópiku impaktu serka sanitária ba ka lockdown iha estudante sira liuliu iha ita-nia munisípiu Covalima. Oke, ita tau ita-nia programa hatene kle'an, ka ita-nia programa talk show ba edisaun loron ida ohin. Temo ita beri kle'an múzika furak ida hodi loke ita-nia programa ba edisaun. Ida-ne'e maka múzika furak ida, ne'ebé maka hodi loke ita-nia programa Talk Show ba edisaun loron ohin nian. Ne'ebé ida-ne'e maka halo ka halo na serotu, halo ka ita ona iha bainaka prinsipál tolu maka ona prezensa iha estúdiu Rádiu Komunidade Cova Taroman nian. Ne'ebé uluk nai ha'u la haluha hato'o ha'u-nia benvindu i bom dia ba ita-boot hotu. Bom dia. Bom dia. Di'ak, maluk rona sira, ida-ne'e maka ita-nia bainaka na'in-tolu maka prezensa iha ita-nia estúdiu Rádiu Komunidade Cova Taroman. Ne'ebé uluk nai ita atu hahú ba ita-nia programa Talk Show ba edisaun ohin, uluk nai ha'u sei fó tempu lai ba iha reprezentante inan-aman, iha mós reprezentante profesores, iha mós ba ita-nia estudante sira atu nune'e bele hato'o introdusaun badak ida ba ita-nia programa edisaun loron ida ohin. Ne'ebé uluk nai ha'u hahú hosi reprezentante inan-aman. Ha'u-nia naran Rei Olinda Ikun Lese, reprezentante hosi inan-aman. Oke, ida-ne'e maka ita-nia bainaka prinsipál ida hosi reprezentante inan-aman, entaun ha'u sei kontinua kedas ba iha reprezentante profesór. Di'ak, obrigadu. Hodi tanba bele hetan oportunidade mai fatin ida-ne'e, ha'u agradese. Ha'u-nia naran kompletu José Nilton Maia. I ha'u hanesan manorin-na'in ida husi Eskola Sekundária Katólika Ave Maria Suai. Di'ak, ha'u kontinua ba iha reprezentante hosi estudante. Di'ak, agradese barak. Ha'u-nia naran kompletu Julian Correa. Ita husi Eskola Sekundária Jerál Públika de Suai. Ita mai fatin ida-ne'e, ita estudante iha munisípiu Covalima. Oke, ida-ne'e maka maluk rona sira hotu, ida-ne'e maka introdusaun badak hosi ita-nia bainaka prinsipál na'in-tolu, ida-ne'e maka hato'o ona ka halo ona introdusaun badak ba ita hotu. Ne'ebé di'ak, maluk rona sira hotu, tanba ita-nia tempu mós la'o daudaun, ita-nia oras mós la'o daudaun, mai ita kontinua ho ita-nia programa Talk Show ba edisaun ohin nian. Di'ak, maluk rona sira hotu, uluk nai ha'u-nia pergunta ha'u sei fó ba iha reprezentante hosi profesór. Di'ak, ita hanesan profesór, durante governu aplika serka sanitária, ita-boot sira halo hodi hanorin estudante sira durante situasaun serka sanitária ka lockdown ne'e. Di'ak, obrigadu ba pergunta. Em prinsípiu, ami husi Eskola Sekundária Katólika Ave Maria Suai, ami la'ós dehan kontra, lae, maibé ami nafatin prosesu de aprendizajen la'o. I prosesu de aprendizajen ne'e la'o nafatin la signifika katak ami kontra, maibé ida-ne'e inisiativa ne'ebé husi diretór da eskola atu nune'e labarik sira nafatin iha asesu ba estudu. Nune'e mós ita haree ba realidade ne'ebé akontese daudaun iha ita-nia rai, liuliu iha munisípiu Covalima. Estudante hotu-hotu oras ne'e daudaun sira la iha prosesu de aprendizajen. I com certeza, la iha prosesu de aprendizajen, profesór ida-idak buka meius oinsá atu bele tunu nia alunu sira hodi bele aprende. Maibé infelizmente, ita iha munisípiu Covalima susar tebes, ita atu dehan, berarti ita dehan, ou ujian online kan se Dili ne'ebá. Ita susar tanba ita haree de'it estudante sira ne'ebé maioria la iha telefone Android. I depois balu hela fatin ne'ebé jaringan araska. Problema lubuk ida ne'ebé ita bele dehan katak ita labele liuhusi prosesu, ita labele uza mídia, se hanesan meius ka, oinsá atu lori alunu sira ba iha prosesu de aprendizajen. I tanba ne'e, karik profesór ida-idak iha momentu durasi, atu dehan de'it, ita bele iha telefone atu dehan katak ba uma, maske serka sanitária, maibé ita-boot sira nafatin lee matéria ne'ebé iha, ou halo traballu ruma ka antes ba feriadu, tanba COVID nian ida-ne'e. Ita buka meius sira hanesan ne'e, la hetan dalan seluk ne'ebé ita tenke halo. Tanba dalan úniku ne'ebé tenke halo, mak ita dehan de'it katak imi bá estuda hanesan ne'e. Maibé ida-ne'e la garante, la garante ba labarik sira. Katak labarik sira hanesan ne'e, sira bá sira halo ou la halo. Com certeza sira bá, sira feriadu, bá hanesan feriadu, hanesan feriadu. Sira tama mai nafatin hanesan ne'e. Entaun tinan tomak ita nafatin hanesan ne'e, dezenvolvimentu kapasidade labarik ida nian, com certeza ida-ne'e susar tebes. No labarik sira ita haree, ita bele dehan sira bele dehan katak nusá, tanba saida? Tanba hanesan ne'e, agora daudaun labarik sira 11º ano, 12º ano. Liuliu ba 12º ano sira daudaun atu hasoru ezame nasionál. Sira ne'e susar tebes. Sira miserável, sira kiak tebes iha estudu. Matéria la sufisiente. De repente, edukasaun dehan ezame, matéria husi ne'e bá to'o ne'ebá. Balu araska. Entaun sira lamenta ida-ne'e. Agora ida-ne'e ita fó sala ba sé? Prontu, ita labele ko'alia, ita labele fó sala ba malu, maibé ita nafatin servisu maka'as, servisu hamutuk. tiga ka 12º ano. Entaun, se eskola iha prosesu, iha serka sanitáriu laran ne'e, ha'u bele dehan ne'e problema boot tebes. Tanba saida? Tanba matéria ne'e menus. Entaun, oinsá ho ami sira ne'ebé mak agora daudaun kelas tiga, oinsá para atu kompete iha ezame nasionál ka Ebtanas ne'e. Ida-ne'e araska tebetebes. Tanba matéria ne'e mai ne'e uluk ngai. Entaun, bele se buat ida, bele ita halo para atu susesu ne'e iha matadalan. Entaun, se matadalan, matadalan ne'e maka ezemplu hanesan ita-nia profesór sira, ya, bahkan ita-nia esforsu nian para sai matadalan. Maibé, ita haree ba situasaun ida agora ne'e, situasaun ida-ne'e hamate estudante hotu nia vontade, hamate espíritu ba liras para atu estuda, tanba saida, tanba matéria ne'ebé mak ita simu ida-ne'e la sufisiente tebes. Hanesan ohin profesór, reprezentante profesór, hatete katak ida-ne'e la sufisiente tebes mai ami estudante sira para atu estuda. Sá tan agora daudaun, iha Estadu de Direitu Demokrátiku, ema hotu, kiak nia oan, povu nia oan, agrikultór nia oan, hakarak atu kompete iha Universidade Timor Lorosa'e ka UNTL. Entaun, iha ne'ebá, presiza lei ne'ebé maka boot. Ita halai fali ba prosesu aprendizajen ne'e. Ita hakarak halo komparasaun antes de COVID, ou antes de serka sanitáriu, depois de serka sanitáriu, ou depois de COVID. Ida valór rua ne'e diferensa tebetebes. Ida antes de COVID, tanba prosesu aprendizajen la'o ne'e másimu ka nakonu oras, ezemplu, loron ida bele ita bele aprende ne'e, hanesan aprende másimu, ita bele komprende muito bem. Hanesan estudante, depois de COVID, tanba dala ruma feriadu semana ida, feriadu tiha fulan ida, la kleur despaxu ida tun mai dehan, ohin loron ne'e ita tenke feriadu, tanba pozitivu ne'e barak tebes iha ita-nia munisípiu ida-ne'e, maibé la iha ema ida mak seidauk bá vasina. COVID ne'e, ita pozitivu ne'e morai, maibé, ne'e ema ida seidauk monu ne'e morai. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e, ita labele fó sala ba ema ida, ita nafatin gote. Maibé, hanesan ohin ha'u dehan, povu nia oan, kiak nia oan, kbiit-laek nia oan, hakarak atu investe an hotu iha universidade ida hanaran UNTL tanba saida, semestre ida 30 dolar. Entaun ema hotu-hotu hakarak atu kompete ne'ebá. Maibé eskola ne'e rasik ka instituisaun ne'e presiza lei ne'ebé maka boot. Maibé agora daudaun ami problema ida ami hasoru ne'e, ami mai ho lei ida ne'ebé mak Entaun ami hakarak ka lakohi tenke tama iha, entaun se universidade swasta sira-ne'e mak ami selu labele maka ami tenke nganggur, se ami nganggur, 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 tinan bainhira mak nganggur ne'e, ya, di'ak liu ba ministériu relevante sira keta ko'alia kona-ba ita-nia futuru ne'e, tanba se bainhira ita ko'alia futuru mak ita nunka prepara jerasaun foun ba futuru, di'ak liu ita keta ko'alia futuru. Tanba dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e atu mudansa mak nia tenke liuhosi jerasaun foun. Sé mak jerasaun foun, maka ami sira mak jerasaun foun. Hakarak ko'alia kona-ba instituisaun sira, liuliu ba, ezemplu hanesan ita-nia polísia sira, sira mak sai hanesan fronteira nasaun ne'e, ka lutu ba nasaun ne'e. Ezemplu hanesan ita-nia ukun-na'in sira, lideransa sira, ministériu relevante, ministériu kintu kantu ne'ebé maka agora daudaun hala'o nia knaar iha desik sik-sikun sira ita haree, ha'u labele dehan tanba barak tebetebes. Hala'o sira-nia knaar, ida-ne'e sai hanesan barreira ida ba ita-nia nasaun. Entaun sé mak sai fini ba nasaun ne'e? Katak estudante ka joven ba labarik sira mak sai hanesan estudante. Se prosesu aprendizajen suspende hela de'it, entaun oinsá ita ko'alia dehan futuru? Nasaun ne'e ita atu lori ba ne'ebé? Se ita-boot sira kira bainhira maka reta malu de'it iha Parlamentu Nasionál ne'ebá, governu ne'ebá, halo atividade uluk, hodi fó buka fali ba kampaña, kampaña kapitalizmu ka oportunista sira-ne'e, ida-ne'e oinsá ho ami estudante sira? Ida-ne'e mak sai hanesan problema ne'ebé boot. Oinsá para ami atu hasoru iha ezame nasionál, no oinsá para ami atu kompete liuliu ba kiak nia oan, kbiit-laek nia oan, atu tama iha universidade ida hanaran UNTL. Tanba ema hotu-hotu kbiit-laek. Ha'u hanoin ida-ne'e maka atu responde de'it ba perguntas, ohin ne'ebé maka husi ita-nia moderadór hato'o ona mai ita, ha'u hanoin, ya. Ya, ida-ne'e maka esplikasaun kapás tebes husi ita-nia reprezentante estudante, señór Julião. Ha'u kontinua kedas ba iha reprezentante inan-aman no estudante nian. Ya, ita hanesan reprezentante inan-aman. Tuir ita-nia hatene, ita-nia oan sira tuir eskola online ka eskola ba uma. Ne'e fó impaktu ba ita-boot sira, i no mós impaktu ba ita-boot sira, karik fó impaktu, tanba sá maka fó impaktu. Iya, ha'u agradese tebes tanba ohin loron bele mai hamutuk ho ha'u-nia belun sira, hosi profesór, hosi estudante, nu'udar ami-nia oan sira. Ami inan-aman sente triste tanba ami-nia oan sira serka beibeik, entaun ami-nia oan sira la eskola. Oinsá ho ami-nia oan sira-nia futuru? Ita ko'alia loroloron dehan katak ita-nia oan sira, sira-nia futuru mak hosi matenek, atu buka matenek hosi eskola. Maibé eskola ida mak taka beibeik ba ami-nia oan sira. Ami sente triste tanba ami mós inan-aman, impaktu mai ami tanba ami la fa'an buat ida. Ami la asesu ba merkadu. Oinsá ami-nia oan sira ne'e bele asesu ba eskola? Ami atu hodi saida mak fó ba sira? Koitadu. Ami inan-aman sulan tiha uma, atu bá de'it merkadu mós dehan katak labele, tenke ser uza masker, fase liman beibeik, mak ita bele la'o. Entaun ita-nia oan sira ne'e, ita abandona hela. Ita labele atu fó sala ba ita-nia profesora, profesór sira tanba ida-ne'e hosi ministru saúde maka hatún lei ida-ne'e ou serka ida-ne'e dehan katak ita-nia eskola oan sira labele asesu ba edukasaun, entaun para lai. Entaun ami inan-aman impaktu tebetebes tanba ami atu oinsá buka osan ba ami-nia oan sira. No mós ami-nia oan sira atu asesu ba edukasaun kapasidade menus tebetebes. Tanba sira mós la eskola. Dehan katak eskola online. Ami inan-aman dehan ami la hatene online, online ne'e ida-ne'ebé. Ami husu ba sira, sira dehan hanesan, "Amá, ami presiza Android." Entaun Android ka ida-ne'ebé ami la hatene. Foos karon ami hodi saida? Foos karon ida de'it ami sosa labele to'o agora. Maibé oinsá mak oan sira bele atu sosa ida-ne'e hodi asesu ba online? No mós ida, kona-ba ita-nia oan sira, dehan katak eskola ba uma. Se eskola ba uma ne'e sira atu estuda saida? Materi ida la iha. Ohin loron ita tenke ser simu bidang studi hosi ita-nia profesór, profesora sira, ita-nia inan-aman edukadór sira. Mak bele mai ita atu estuda iha uma. Ami inan-aman, ami kapasidade menus tebetebes. Oinsá mak sira ne'e bele asesu? Dehan katak sira-nia futuru, futuru ita temi mak futuru, maibé ita hamate sira-nia futuru. Ami inan-aman sente triste tebetebes, tanba oan sira la asesu ba eskola ida-ne'e ho di'ak. Semana ida foin bá loron hotu dehan para tiha lai, para, tanba serka. Fulan ida mai tiha eskola foin loron haat lima dehan hanesan ne'e serka tiha lai. Hanesan foin daudaun, ezemplu. Oan sira foin ezame, loron wainhira langsung taka kedas dehan katak ou serka ona. Ita-nia oan sira ne'e atu asesu ba edukasaun oinsá? Ne'e ita servisu hamutuk. Atu luta hamutuk ba COVID ida-ne'e. Labele atu dehan katak ida hamriik. Ou fó sala de'it ba ita-nia profesór sira. Lae. Ami inan-aman, ami agradese tebes tanba sira mak hanesan hanorin ida mai ami-nia oan sira, eduka ami-nia oan sira durante oras sira-nia laran, ami agradese tebes. Maibé ami sente triste tanba ami-nia oan sira eskola la hun la dikin, ami sedu beibeik, maibé eskola semana ida para tiha lai, fulan ida rua mak loke fali. Ida-ne'e ami sente ba impaktu boot tebetebes tanba hanesan ita iha Suai laran sei di'ak, maibé sira mak iha foho-oan, koitadu. Sira atu fa'an de'it sira-nia farina, koto-oan mós la iha tanba sira la'o. Kareta taka tiha hanesan ne'ebá, sira atu lori saida mak mai fa'an iha ita-nia merkadu Suai ne'e. Ne'e sente impaktu boot tebetebes ba ita-nia área rurál sira. Ba ita labele haree de'it ita mak iha Suai laran, maibé sira mak iha Fohorem, Fatumea, Fatululik, koitadu, la asesu ba merkadu nian. Inan-aman sei atu fa'an manu-oan tebes mós araska. Ita la'o hanesan ne'e mak temi. Entaun oinsá, ho ita-nia serka ida-ne'e, ami sente triste tebetebes tanba ami-nia oan sira la iha mudansa. Tinan ida-ne'e, tinan rua ona ne'e, ita la iha asesu ba edukasaun. Paradu tebetebes. Oan sira sai atu lee mós la hatene. Kelas SD oan sira, sira lee la hatene. Sira bá MCD zero, ezame zero. Tanba sira la estuda. Entaun ho ami-nia oan sira mak kelas 3. Sira ezije sira-nia hanoin ne'e dehan katak sira ne'e atu bá kompete ho ema veteranus nia oan sira iha UNTL, koitadu. Paradu hanesan ne'e, oinsá mak sira bele atu asesu ba, dehan hetan fatin ne'ebé ke di'ak ba sira para hamenus sira-nia ekonomia ida-ne'ebé mak agora kritis tebes. Inan-aman sei halerik, halerik ba nesesidade, ba família nia laran, halerik ba oan sira eskola, oinsá mak sira bele atu asesu ba iha UNTL, dehan katak ema veteranus nia oan sira mak iha ne'ebá. Maibé ita-nia oan sira mak kbiit-laek, ami inan-aman sira ne'ebé mak forsa la iha. Oinsá mak ami-nia oan sira atu kompete iha ne'ebá? Ida-ne'e maka husi ha'u nu'udar inan-aman, reprezentante Covalima nia oan. Di'ak, ida-ne'e maka esplikasaun ne'ebé kapás tebes husi Belinda, hanesan reprezentante inan-aman estudante. Tuirmai sei nafatin halo perguntas ba reprezentante profesores, señór Hamilton. Di'ak, señór profesór, ohin ita rona ona katak husi reprezentante inan-aman, asik mensiona kona-ba impaktu implementasaun serka sanitária iha munisípiu Covalima, impaktu tebetebes ba iha ita-nia estudante sira. Jadi, señór profesór nia haree rasik oinsá kona-ba ita-nia estudante sira iha prosesu ka ou iha eskola online ka eskola ba uma nian. Iya, ita dehan eskola online, eskola ba uma, ba momentu ne'e ita la haree iha eskola sira ne'ebé iha munisípiu Covalima nia laran. Ne'e ita labele ne'e. Buat ida-ne'e ita rona mak dehan eskola online ne'e sira ne'ebé iha Dili, depois universidade sira-ne'e ita rona maka'as. Maibé ba eskola sekundáriu sira, la hatene karik husi fatin seluk, maibé husi ami-nian rasik, ne'e ida eskola online ka ne'e la iha. Agora, se eskola ida ita dehan online, eskola ba uma, nia vantajen ne'e ki'ik liu. Ita dehan ki'ik liu tanba saida? Ita hasoru malu loroloron de'it mós susar ona, labarik ida-ne'e ita atu eduka halo di'ak liu. Susar ona sira atu aproveita oportunidade ne'ebé iha. Sá tan ita fó de'it online ou ita eskola ba uma husi televizaun sira. Ha'u hanoin ida-ne'e difisil tebetebes. No, nia dezvantajen maka'as liu duké vantajen. Agora daudaun, hanesan ita eskola sekundáriu, pré-sekundáriu, primáriu sira-ne'e. Ita presiza liu ne'e, ema ne'e hasoru malu ne'e direitu ne'e. Tanba ita presiza ida formasaun umana ba labarik sira. La'ós tempu ida ita atu online. Hanesan iha Austrália, ba ema ne'ebé sekundáriu mai kraik, nia labele online. Tanba saida? Sira presiza ida formasaun umana ba ema ne'e. Atu nune'e, ema ne'e bele hasoru nia profesór, nia profesór bele hasoru nia, bele dezenvolve nia kapasidade umana. Jadi importante. Ita labele hanoin de'it ita dezenvolve kapasidade intelektuál, maibé ita liu mós katak ita presiza mós dezenvolve nia kapasidade umana. Buat rua ne'e tenke la'o hamutuk, atu nune'e bele lori ema ida sai ema loloos. Tanba ne'e, ita-nia serka sanitária ida-ne'e, ba momentu ne'e Covalima, ita la haree buat ida dehan online ka, ita la haree mós buat ida dehan estuda ba uma ka, husi televizaun sira. Karik labarik ruma ka tanba inan-aman siak uitoan, karik nia bele halo hanesan ne'e. Maibé maioria com certeza la halo buat ida-ne'e. I profesór sira la halo. Agora, profesór sira tanbasá la halo? Maibé profesór mós presiza osan hola pulsa buat sira-ne'e hotu. Nia oinsá mak nia hola buat ne'e? Agora, profesór balu dala kaer telefone Android. Por ezemplu, hanesan ha'u kaer telefone Android. Agora, se hanesan matéria ne'ebé ha'u lori, oinsá bele fó ba labarik sira, transmite ba labarik sira, ne'e kan susar. Entaun labele nafatin. Entaun, dalan mak ne'e. Hanesan ohin ha'u apresia tebes ha'u-nia oan estudante ohin dehan katak, até prezente data ne'e, ita konta ema na'in hira mak mate tanba Covid. Mate ho Covid. Baibain dehan mate ho Covid. Mate tanba la'ós Covid moris la iha. Entaun, ohin dehan mak ha'u hanoin karik ami-nia diretór da eskola, Padre Sebastião, kontinua eskola ida-ne'e. Kaer ba prinsípiu ne'e. Tanba ita haree, bubu malária mate barak liu duké Covid mate iha Timor-Leste. Tanbasá ita la kontinua, eh? Ita husu atu ema hotu uza nafatin máskara, fase liman beibeik, ohin dehan kalan. Agora, merkadu ita loke, tanbasá eskola ita labele loke? Labarik sira eskola ita bele tau tuir, ya, tuir ida-ne'e, tuir distánsia sosiál ita bele halo. Maibé merkadu, iha ne'ebé? Distánsia sosiál iha, la iha. Entaun, tanbasá ita labele ne'e? Agora, hanesan ohin mai dehan, ita prepara labarik sira ba futuru. Agora, se ita prepara labarik sira ba futuru, ya, agora ita abandona de'it sira hanesan ne'e, oinsá futuru? Com certeza futuru ida-ne'e sai rame. Se iha prezente ita la konsege lori labarik sira-ne'e ba deskobre nia an, sé mak ha'u, no ba futuru ha'u tenke halo saida. Se ita la konsege lori labarik sira, ha'u hanoin ida-ne'e susar. Tanba ne'e, ita buka oinsá atu ita halo sosializasaun ida-ne'ebé di'ak liu, atu nune'e labarik sira nafatin bele ba eskola, maibé tuir nafatin protokolu saúde nian, ne'ebé mak iha. Ida-ne'e importante. Agora, se iha merkadu, ita ko'alia protokolu saúde, ne'e imposivel. Sira halo iha ne'ebé? Tuur besik malu, la'o fokat malu hanesan ne'e. Se eskola, profesór sira biasa, pasti sira halo. Sira tuir orden. Entaun, tuur tenke distánsia hanesan ne'e, tenke uza máskara, mai fase liman, tan fase liman, sira halo tuir. Merkadu, ba tau bee ne'ebá, tau bee mós bee dala ruma, to'o tiha bee, tinan mós bee, to'o tiha fulan bee ne'e la tun. Bee tangki tau ne'ebá, dala ruma bee ne'e nafatin de'it. Sira mak ba manda hanesan ne'e. Ema la fase liman, la fase liman. Se polísia tun karik nia halo. Mas alunus lae. Tanba ne'e, di'ak liu buka oinsá, serka sanitária oinsá, ita bele prosesu de aprendizajen ita bele la'o. Tanba ita haree, momentu ida-ne'e sira bele hetan ema ruma ne'ebé mate tanba, sempre mate ho Covid. Di'ak, ida-ne'e mak esplikasaun kapás tebes husi reprezentante profesór señór Newton. Últimu, ha'u sei kontinua ha'u-nia perguntas ba ita reprezentante husi estudante. Di'ak, ita nu'udar estudante, matéria saida mak durante ne'e ita-boot sira uza hodi eskola iha uma ka eskola online nian? Se ita ko'alia kona-ba materiál, hanesan buat ida karik, iha momentu ne'ebé mak ita ko'alia sai, ita-nia ema hotu rona ho di'ak tebes. Ezemplu hanesan telefone, ida ita ko'alia gampang loos, materiál, eh? Ezemplu, telefone Android, ne'e gampang. Pulsa, Telemor, Telkomcel, Timor Telecom. Ne'e kan gampang loos. Entaun, ne'e prosesu ida atu hetan buat sira-ne'e mak araska tebetebes. Tanbasá mak araska tebetebes? Oinsá para ami atu asesu ba prosesu ida aprende online? Agradese, ha'u bele ko'alia katak ida aprende online ne'e só fó oportunidade ba ema riku liu oan hodi aprende. Tanba saida? Ema riku mak iha buat hotu-hotu, iha telefone Android, iha pulsa loroloron, bele sosa jaringan wifi hodi asesu ba aprende online. Maibé oinsá ho ami estudante sira ne'ebé maka balu hela iha kos, balu mai hela ho família sira? Depois de feriadu, satán agora serka sanitáriu, sira fila fali ba foho, área rurál sira ne'ebé maka bahkan eletrisidade no la tama. Tanba iha eskola ne'ebé maka eziste iha Covalima laran, la signifika katak Covalima oan maka mai eskola de'it iha ne'e. Iha mós munisípiu sira seluk, ezemplu, hanesan 13 munisípiu ita bele konta katak iha mai hotu eskola iha ne'e. Ezemplu, hanesan Bobonaro karik, nia bele husi iha munisípiu Bobonaro mak sei husu tan subdistritu, bahkan suku aldeia ida ne'ebé maka ahi la tama tan. Depois ita haree fali ba liña internet ne'ebé maka agora daudaun Timor-Leste enfrenta. Hanesan ema nia level zaman now karik, liña internet la'o hanesan lenuk. Liña internet la di'ak. Depois, eletrisidade ne'e la tama. Satán tempu udan, tempu bailoron ita agradese tanba família balu uza tenaga surya, ne'e ita bele bá cas lai, depois foin mai ita asesu. Maibé ne'e araska tebetebes, tanba saida? Tanba saida mak araska? Se ita ko'alia kona-ba pulsa, ezemplu hanesan Telemor, ita halo de'it uma ka, nia tenke loron ida. Entaun pergunta mak ne'e, será que matéria ne'ebé maka ami hetan loroloron ne'e atu fó mai ami loron ida de'it? Ne'e kan la iha. Ne'e loron bahkan to'o domingu mós sei kontinua hela. Tanba online ne'e, ne'e la, no stop. Iha ha'u bele ko'alia dehan, iha parte balu, matéria ne'ebé maka online ho matéria ne'ebé maka hetan husi eskola, diferensa iha verdade. Tanba saida mak diferensa? Tanba ida aprende ida online ne'e sira foti jerál. Entaun ita husu fali, será que saida ezame ne'e profesór sira atu foti ida online ne'e ka atu foti ida profesór durante ne'e nia hodi nia mekanizmu nia memory? Hanesan ohin ita-nia profesór, ita-nia aman hatete dehan, ha'u mós telefone la iha. Entaun se matéria ne'ebé mak ha'u lori, ha'u atu fasilita hanesan ne'ebé, bainhira ha'u la asesu ba online. Entaun hakarak ka lakohi, matéria ne'ebé mak nia atu fó iha prosesu ezame ne'e maka tuir matéria ne'ebé maka durante ne'e nia utiliza, uza nia mekanizmu hodi fasilita ami estudante sira. Entaun signifika katak aprende online ne'e la iha benefísiu. Tanba saida mak tenke gasta osan hodi bá halo be online ka halo buat de'it tuir sai? Tanba saida maka lakohi gasta osan para hodi haree ba prosesu aprendizajen nia laran, monta ba programa prosesu aprendizajen nia laran, atu nune'e estudante sira bele aprende direta. Tanba ita ema Timor mai ho karakterístika ne'ebé maka diferensa. Ita bele dehan ko'alia kona-ba estudante ne'ebé maka agora daudaun sira berbau liu ba mundu globalizasaun. Presiza profesór ka manorin ne'e tenke hanorin ne'e direta atu nune'e bele transforma tiha nia hanoin ida ne'ebé negativu ne'ebé maka domina hela nia. Realidade ita haree agora estudante barak maka bá eskola dala ruma iha liur. Entaun ne'e presiza direta, se ita foti tan online, meu Deus. Satán agora PUBG, Mobile Legends, ne'e balu pro player tan. Ida-ne'e maka daudaun tuba online, bahkan to'o pai-mãe sira dehan. Bahkan sira la fokus ba matéria online, sira fokus ba game online. Matéria online ne'e sai hanesan lixu, game online ne'e mak sai hanesan matéria ida fali ba sira. Entaun signifika katak polítika programa lixu hirak ne'ebé maka ita-boot sira tau ne'e, ida-ne'e la fó vantajen mai ami estudante sira. Se ida-ne'e maka keta lakon ita-boot sira laran, ne'e tanba realidade ne'ebé maka ami enfrenta, ami estudante enfrenta, ida-ne'e, tanba ami haree fali ba ami-nia inan-aman sira-nia hanoin. Tanba sira-nia hanoin. Agora estrada de'it husi aldeia ba suku imi taka tiha. Hakarak husu de'it merkadu iha Covalima ne'e iha hira? Rua de'it tuir ami haree. Beco, mai Tolu, Salele, merkadu ida Suai laran ne'e, depois mak ida foun ne'ebá. Entaun oinsá ho ami-nia inan-aman sira ne'ebé maka hela iha área rurál? Mai fa'an de'it ai-funan de'it mak, mai ne'e to'o be perbatasan entre suku aldeia ne'e, bahkan la iha uma seguransa sira duni fila. Entaun labele tama de'it serka sanitáriu. Serka sanitáriu. Depois ita-boot sira hatún dehan aprende online. Pulsa ne'e ita-boot sira mak fó ami ka? Ka ne'e la iha. Ami pai-mãe mak esforsu hodi ami hetan, maibé hanesan de'it. Valór ita bele kong kali kong, ida-ne'e ita gasta fundus kofre estadu ne'e, hasai ba programa lixu, suli ba mai, tama asu bolsu. Fakar osan ba dezenvolvimentu, suli ba mai, tama asu bolsu. Ida-ne'e maka hanesan agora daudaun ita-nia Timor. Ita Timor-Leste, ha'u hanoin restaurasaun desde 2002 até agora, 20 anos ona ba independénsia. Maibé ita haree fali ba halai liu ba polítika nian duké edukasaun. Edukasaun sira foti sai tiha hanesan lixu, polítika ida-ne'ebé maka dudu malu hodi hadau pozisaun, manán kadeira, ida-ne'e mak sira-nia dudu malu tan ida-ne'e. Hakarak atu dehan de'it, hanesan iha ema nia liafuan dehan, di kapanpun dan dimanapun, kalau setan sudah berdiri di atas panggung publik, maka dia akan berbicara seperti dewa. Siapalah dewa? Dia adalah leader-leader kita. Maibé ida prosesu aprendizajen ne'e nafatin suspende. Entaun oinsá ho ami, satán aprende online ne'e, bahkan episode, ezemplu hanesan online ne'e bahkan ne'e bele fó, tanba programa RTTL ne'e. Programa RTTL ne'e ha'u la iha esperiénsia uitoan kona-ba jornalizmu, maibé iha koñesimentu uitoan. Ezemplu hanesan iha karik atu asiste iha televizaun. Entaun, loron ida-ne'e dala ruma sira fó sai ba programa CCK sira, ka lian Indonézia dehan IPS sira. Entaun ami sira be IPA sira, ema estudante sira IPA ne'e tuur ibun tabele ne'e televizaun. Ne'e provoka ona sira-nia baruk, satán ida agora balu nafsu ida nonton ne'e la iha. Ne'ebé husu ba Ministériu Edukasaun, ministériu relevante sira, ba na'i-ulun, vereadór, traidór sira ba, buka mekanizmu oinsá para loke fali eskola ne'e para halo ami eskola. Se lakohi loke eskola maka loke netik dalan ba, fó netik espasu ba ami kbiit-kiak, kbiit-laek sira. Atu nune'e ami-nia aman bele halo ba, ka osan, ezemplu hanesan merkadu, husi suku ne'ebá mai, husi aldeia, atu nune'e sira bele hetan netik satu dua dolar, atu nune'e ami bele asesu ida online. Até agora la hatene sorte hira ona. Tanba saida? Matéria ne'e la hanesan ida. Esplikasaun diferensa loos. Agora ita bele Timor ne'e, se ita sei hamutuk tan aprende ida online ne'e, ita sai fahi. Anu bele. Di'ak, dala ruma esplikasaun ne'e husi ita-nia reprezentante estudante señór Julio. Agora sei kontinua nafatin pergunta ba Linda, hanesan reprezentante. Di'ak, durante implementasaun serka sanitária, liuhusi ita-nia governu hasai ona katak bandu komunidade sira labele halo negósiu, i no mós labele halo viajen ka, i labele halo atividade sira ne'ebé ke halibur ema barak liuhusi ema na'in 10 ba leten. Maibé oinsá ho ita-nia oan sira-nia eskola online ka eskola ba uma? Saida maka ita sei halo hodi responde nafatin ita-nia oan sira-nia presiza ka, ou sira-nia nesesidade ita liga ho ba iha eskola ba uma ka eskola online ne'e? Kona-ba ida-ne'e, ami nu'udar inan-aman, ami responde ba sira-nia presiza. Maibé ida katak dehan presiza ida mak ba online, ba handphone, ida-ne'e ami kbiit la to'o, ami lolo liman la to'o, bi'i ain la to'o kona-ba ida-ne'e tanba nia 100 ba leten, 200 ba leten. Oinsá ho ami inan-aman maka agora iha uma de'it atu fa'an sá atu bele hodi atende ba oan sira-nia presiza. Hahán de'it mós ami araska. Liuliu ba ita-nia inan-feton sira mak oras daudaun ne'e mak halerik hela ba susar hamlaha ida-ne'e. Entaun sira atu atende presiza oan sira-nian sei la bele. Sira fa'an ba be sira hodi bele atende tanba oan sira husu dehan katak fó pulsa para ami online ou handphone ami bele hodi online. Ida-ne'e araska la halimar. Balu to'o tanis, oan sira kan husu to'o tanis. Tanba oan balu iha mahasiswa, oan balu sei SD, SMA. Agora ita inan-aman mak iha hotu tiha uma. Tanba dehan katak ita halibur malu la bele. Maibé ami sente, ami inan-aman triste tebetebes. Tanba ami-nia oan sira mós presiza osan, presiza hahán. Agora sira eskola para tan, no oinsá. Ami inan-aman sira-nia dúvidas mak hanesan ne'e. Bola guling nusá mak bele loke, ne'e ne'e serka. SDSB de'it seidauk la taka, ne'e ne'e ita serka. Mas nusá maka eskola ne'e bele taka ba oan sira-nia futuru ne'e? Be ema kbiit-laek sira ne'e oinsá? Sira-nia oan foin mai atu hatene, no atu hanoin ba sira-nia futuru dehan katak sira atu muda an sai hosi kiak ida-ne'e. Maibé realidade la iha. Tanba oan sira, inan sira mak iha foho ne'ebá, oinsá mak sira atu mai fa'an sira-nia sasán, sasán produtu sira-ne'e atu hodi mai iha merkadu Suai. To'o iha dalan klaran, taka tiha fila. Sira handuk mós la hetan. Entaun oinsá mak ami atu bele atende ami-nia oan sira-nia presiza? Ami nu'udar inan-aman, ami hatene. Bainhira sira eskola, sira-nia presiza barak. Seidauk handphone, seidauk pulsa, seidauk roupa, seidauk sira-nia sapatu, buat sira-ne'e agora ami atu la'o se ne'ebé. Tanba serka halo ami iha uma de'it, ami la bele asesu ba merkadu, atu sai ba merkadu la bele. Maibé ita haree didi'ak ba ida-ne'e. Tanba ita-nia oan sira-ne'e presiza. La'ós dehan boot sira de'it mak iha presiza ba nia oan sira. Ami kbiit-laek sira mós presiza ba ami-nia oan sira atu matenek. Maibé ita taka beibeik ida-ne'e, ida bola guling ho buat sira-ne'e ne'e husik livre tiha ba. Futu manu sira-ne'e livre tiha de'it. Mas nusá mak eskola bele taka fali ne'e? Se hanesan ne'e, ami atu atende ami-nia oan sira ba eskola, fó netik sira ba eskola. Tuir protokolu nafatin, uza masker nafatin, fase liman nafatin, tuir ho distánsia nafatin, para sira mós bele asesu ba edukasaun. Se bainhira sira taka tiha hanesan ne'e, kuitadu. Profesór sira tuur tiha uma tane timir, atu oinsá mak sira atu hanorin sira-nia alunus. Dehan ba be labele. Mas nusá se taka hanesan ne'e, lalika tau bee tanke boboot, boboot, soe osan, fakar osan ba tanke boboot, hodi ba tau iha estrada ibun, tau iha merkadu oin, iha eskola, bele lai. Nusá haree ba ema kiak kuansa, ema agora kiak barak. Ita tenke ser tetu botu kuansa ni. Ita fakar osan ba NGO, NGO mai, tau profil fatin-fatin, fatin-fatin, realidade laiha. Ita ezemplu de'it iha igreja oin. Turas ba bisi kriu ba tiketa. Bee laiha. Ema fase liman ne'e bee. Nunka fase liman. Iha merkadu oin ne'ebá tau mak oito atin nama. Ne'e estraga osan. Ita estadu fakar osan, taka tiha matan ba oan sira mak eskola. Buka sira-nia futuru. Ida-ne'e maka husi ami inan-aman, ami sente triste tanba ida-ne'e. Bainhira sira atu husu presiza, ami labele atende tanba hotu-hotu taka ba iha merkadu, depois ami la asesu. Ida-ne'e maka husi ami inan-aman. Atu Di'ak, ha'u pergunta sei sujere ba fali señór profesór, señór Wilton. Hanesan esplikasaun ne'ebé mak ohin hato'o ona husi señora Rivelinda kona-ba preokupasaun ka nesesidade ne'ebé maka ba estudante sira presiza iha tempu eskola ba uma ka eskola online. Ne'ebé ita hanesan profesór rasik, oinsá ita-boot nia haree ka maneira saida maka ita-boot sira bele uza atu nune'e ita-nia alunu sira ka ita-nia estudante sira iha tempu serka sanitária nia laran ka se tempu lockdown nia laran, bele nafatin asesu ba iha prosesu ensinu aprendizajen. Bem, lamentasaun ne'ebé iha husi inan-aman sira, ami profesór mós la iha korajen atu dehan katak alunu sira eskola online ka eskola ida-ne'e. Mós estudante rasik lamenta. Oinsá, inan-aman sira iha osan, bele hola telefone, bele hola pulsa. Ita bele hola telefone. Pulsa $1 de'it, oinsá agora hola la bele. Entaun oinsá bele hola telefone ida 100 kali. Ita ko'alia ba mai oinsá mós susar nafatin ita ko'alia kona-ba eskola online. Se ita ko'alia kona-ba eskola de'it, eskola ba uma liuhusi televizaun. Ne'e problema maka ohin alin Julian dehan. Susar. Mai materiál hanesan. Ida ne'ebé siénsia teknolojia, mai fali sesagani. Ida susar loos. Halo sira barak, sira la vontade. Problema lubuk ida ne'ebé labele duni, no la fó dalan atu estudante sira eskola liuhusi online ka ou liuhusi eskola ba uma haree televizaun. Labele. Tanba ne'e mak dalan ne'ebé úniku, dalan ne'ebé di'ak mak nafatin ita buka maneira oinsá atu bele lori nafatin estudante sira-ne'e ba eskola. Ba eskola mak importante ita tuir nafatin protokolu ne'ebé iha. Se lockdown ida-ne'e totalmente para eskola, para misa, ou depois mai merkadu para, ba atividades tomak para, tudu ita para. Mas se atividades balu la'o, balu la la'o. Hanesan ohin ha'u dehan ona katak merkadu, ita kompara merkadu ho eskola, merkadu di'ak liu duké eskola. Entaun ita la kontinua eskola. Di'ak liu ita kontinua eskola. Tanba ne'e ba ami profesór sira sujere ba ministru relevante. Di'ak liu ne'e eskola ne'e kontinua. Naran katak la'o nafatin tuir protokolu ne'ebé iha. Ne'e dalan. Dalan ida online ita la solusiona problema. Ita somente estraga de'it. Ita kria tan problema foun. Iha problema ida-ne'e la. Entaun, tanba ne'e mak ita buka oinsá profesór sira kolabora. Se Ministru Edukasaun ou Ministru Saúde dehan tenke uza masker, ami kolabora. Atu aviza ba ami-nia alunu sira mai lori masker, atu tama aula tenke fase liman, ou antes tama iha ambiente eskola ne'e fase liman. Entaun, agora ita bele, ita prosesu de aprendizajen ita bele la'o normál. Fakuldade hanesan ne'e tanba saida? Ita haree ba realidade ne'ebé agora daudaun. Eskola hotu para, maibé eskola sekundária katólika primeira Suai nafatin eskola. Maibé até prezente data problema saida mak mosu iha eskola ne'e? Lae, la'o di'ak hela. No prosesu de aprendizajen la'o normál. I serka sanitária dala hira kedas ona, i de primeiru ami diretór deside tuir duni, maibé depois de ami kontinua. Kontinua, maibé laiha problema. Até ke ezame segundu períodu ami la'o normál. Ami la'o hanesan eskola ne'ebé la COVID sira mosu antes ne'e. Ami la'o normál, ne'e ami ezame normál. Maibé ha'u sente triste ona oan sira ne'ebé eskola públiku sira. Sira rasik tebetebes. Até ke ezame segundu períodu sira la halo, sira halo tabela sasán jerál, sira. Sira halo tabela sasán jerál. Agora, ida-ne'e oinsá? Ne'e difikulta tebes sira ba prosesu ne'ebé sei mai. Tanba ne'e ha'u ohin alin lamenta tebes kona-ba oinsá kona-ba ami-nia matan, ami ba oinsá ami bele kompete Universidade Nasionál. Tuir loos ne'e ministériu tenke haree ona buat ida hanesan ne'e. Katak lamentasaun sira ne'ebé nia fó ne'e la'ós nia hakarak ko'alia de'it lae. Buat ne'ebé nia sente iha nia moris, buat ne'ebé sai husi nia fuan mak nia ko'alia. Entaun, ita tenke tau konsiderasaun ba buat sira hanesan ne'e. Atu nune'e, ita bele buka meius ida ne'ebé di'ak liu, atu ita bele kontinua. Ne'ebé nia fila fali de'it mak ne'e. Ita buat ida online, buat ida eskola ba uma, nia benefísiu ne'e laiha. Ne'e lori desgrasa ba estudante sira. Alende desgrasa ida ba estudante sira, ita estraga mós inan-aman sira. Inan-aman sira la pode saudade. Tanba labarik sira la aprende buat ida husi online. Entaun, dalan mak ne'e, nafatin eskola. Ita haree ezemplu husi eskola sekundáriu katóliku. La'ós dehan ne'e para dehan, oh, sira dalan. Lae, ita haree husi ne'e katak, ita tau ne'e hanesan ezemplu, ita bele la'o. Hanesan antes eskola sekundáriu públiku sira fahe tiha turma ida ema to'o 20 de'it, tanba sira númeru boot, sira fahe. Ne'e mós la'o di'ak. Tanba sá agora ita hapara totalmente? Ne'e duni, ita buka oinsá online, nafatin ha'u dehan katak ne'e labele, no desvantajen mak barak liu duké vantajen. Di'ak liu mak ne'e eskola hanesan ema ida-ne'ebá, naran katak ita kumpre nafatin regras ne'ebé sira husi saúde fó, atu nune'e moras ida-ne'e labele kaer. Tanba to'o momentu ida-ne'e la iha ema ida mak mate murni ba COVID, la iha. Ema mate ba malária barak liu, ema mate ba TBC barak liu, ema mate ba moras seluk-seluk barak liu, duké mate ba COVID ne'e. Ne'e periu ne'e. Katak buat ida, memang la, ema moras ne'e. Ita Timor ne'e, agora ne'e la ada medan COVID han, ibun laran moruk ka segala macam. Gejala, ibun laran moruk, han la di'ak, la sente, tau manas ba la sente. Oke, se ne'e gejala COVID, ema ita agora pasa. Di'ak, la hatene, imun sistem ka mate, ema mesti la rona informasaun. Tapi ema sira moras ne'e, kusa ya, rekupera. Iha anu malaran, anu ne'e, periu kuan rasik, depois ho anu ale. Se ne'e buat ne'e kuan ho, tapi lagi buat ida ne'ebé. Até ke ha'u ne'ebé, lokal ha'u sira ne'ebé, buat ne'e la rai ba ha'u. Se ida-ne'e, ita ne'e, COVID agora, tapi la iha. Ne'e duni, ha'u nafatin hanesan manorin na'in, ha'u hakarak de'it atu oan sira aprende, no ha'u hakarak de'it prepara sira ba futuru ida kualidade. Ita labele dehan futuru ne'e nian, maibé prezente ita la halo buat ida, ne'e ita ko'alia buat mamuk. Entaun, maka esplikasaun ne'e furak no kapás tebes ba maluk rona-na'in sira, no mós ba maluk estudante sira hotu, ne'ebé maka karik sei sintoniza nafatin ita-nia programa talk show ba loron ohin nian. Entaun, ita sei nafatin pergunta sira fó fali mai iha señór Julian, reprezentante husi estudante. Di'ak, ita hotu hatene katak ita governu iha programa ida, ita hotu rona ka ita hotu akompaña liuhusi televizaun, no mós ita rona liuhusi rádiu, fó subsídiu ka fahe subsídiu ba iha universitáriu sira. Maibé ida-ne'e ba iha universitáriu de'it. Ne'ebé, oinsá ho ita-boot nia sentimentu rasik hanesan eskola sekundáriu ida? Em primeiro, orgullu lugar estudante, la'ós badin. Se ita ko'alia kona-ba governu nia programa ida fó subsídiu ba estudante universitáriu sira. Iha parte ha'u bele dehan katak ne'e halo diskriminasaun ba estudante iha Timor laran tomak. Ba sira ne'ebé maka iha nivel sekundáriu, to'o pré-primáriu. Tanba ita ko'alia kona-ba estudante ne'e la'ós universitáriu de'it. La'ós ema ne'ebé mak investe universidade S1, S2 ba ne'e la'ós. Se governu ka Ministériu Edukasaun ou ministériu relevante sira ne'ebé mak hato'o halo subsídiu ba, fó subsídiu, husi programa ida fó subsídiu ba estudante sira ne'ebé mak agora daudaun investe universitáriu. Ida-ne'e hanesan estudante iha nivel sekundáriu, ne'e sente triste tebes. No ami la'ós dehan hein ita-boot sira-nia osan ne'ebé mak agora daudaun ita-boot sira fó ona ba estudante sira ne'ebé maka iha universidade. Maibé ita hakarak atu husu de'it. Ha'u hatene katak ita-boot sira matenek. Matenek ne'ebé maka to'o ukun rai Timor de'it. Hakarak husu de'it. Será que pré-primáriu ou sekundáriu ida-ne'e la'ós estudante? Se estudante tanba sá mak ita-boot sira fó de'it subsídiu ba estudante universitáriu sira? Entaun, oinsá ho ami sira ne'ebé maka iha nivel sekundáriu? Ne'e ita-boot sira halo diskriminasaun. Hakarak husu de'it. Iha artigu, iha Konstituisaun RDTL, nia hatete katak, ha'u la hatene artigu hira ne'e, tanba lei ne'e barak tebes, atur lei, bahkan to'o serka sanitária lei, tenke atur. Ita atu haklaken ba lei ida-ne'ebé, lei oan ka lei ida-ne'ebé, lei ida atur de'it, prinsipál. Ho razaun ida-ne'e, ida-ne'e hanesan ne'ebé. Ne'e ita labele imajina, ne'e sira halo diskriminasaun ne'ebé maka boot tebes. Tanba estudante ne'e la'ós ita-boot sira, la'ós sira ne'ebé maka universidade. Se hanesan ne'e ita-boot sira mós tenke monta programa ida para atu nune'e estudante iha nivel sekundáriu to'o pré-primáriu, ka TK sira-ne'e, sira mós bele hetan subsídiu, tanba ne'e estudante. Será que sira ne'ebé maka eskola iha sekundáriu, pré-primáriu sira-ne'e la'ós sidadaun Timor? Ho razaun ida-ne'e mak ha'u husu ba ministériu relevante sira. Presiza haree mós ba estudante sira sekundáriu sira-ne'e. Tanba kiak mak barak ne'ebé maka agora daudaun iha Timor ne'e, maioria kiak ne'e sei barak. Tanba sira maka, ha'u bele dehan katak Timor ne'e la iha ema ida mak kiak. Maibé halo kiak sira ne'ebé mak kaer ukun ne'e sira prikuida. Ho razaun ida-ne'e maka até agora sira halo programa, oinsá, to'o diskrimina tan iha ki'ikoan sira ne'ebé maka la hetan. Ha'u bele dehan katak sai boot husi ki'ik, maibé to'o tiha boot, hanehan fali ki'ik. Ida-ne'e ita bele dehan katak hahalok oportunista, hodi fó goza ba família oportunista. Povu hotu hakarak atu naroman. Estudante hotu hakarak atu naroman, maibé ukun-na'in sira hamate, hodi politikisu, hodi hamate ami estudante. Liuhosi polítika ida suspende prosesu aprendizajen hela de'it. Sai mai nia, tanba foin loron ida loron rua, ai, suspende tan lai. Ho razaun ida-ne'e, despaxu husi Ministériu Edukasaun katak estudante hotu-hotu tenke para lai tanba COVID ne'e agora daudaun mai ona ita-nia sorin. Maibé até agora ami la serbá filai. Ne'e inda kan bai lota ne'e laiha. Importa ema sira ida ilegál tama ba ilegál, sai mai fali, yang pozitivu sulan karantina. To'o agora baibain hela. Sira karantina, ba tama izolamentu, mai nafatin karne ho ita hakuak malu, rei malu, maibé normál hela. Depois de prosesu aprendizajen, ida-ne'e sira taka tiha. Depois atu ita programa ida fó de'it subsídiu ba de'it universidade sira. Deskulpa, dala ida tan ne'e, ami la'ós atu tane liman ba osan ne'ebé mak ita-boot sira atu fó mai ami. Maibé, hanesan estudante, reprezentante estudante, ami lamenta ho programa governu nian ka ministériu relevante sira-nian ida fó de'it subsídiu ba estudante sira tanba maioria husi munisípiu ba Dili, tanba hela iha kos, hela iha asrama. Entaun hakarak husu de'it, estudante ne'ebé maka investe iha Covalima ne'e, sira hela hotu iha uma privadu? Lae. Husi fatin sira mak mai hela sira uma privadu? Lae, ne'e balu asrama, tenke selu, selu osan ne'e liu sira ne'e, ba sira ne'ebé maka pai mai sira iha kbiit ne'ebé maka to'o, ezemplu sira balu funsionáriu públiku, balu doutór sira-ne'e, ne'e sira bele tanba sira, sira iha kbiit ne'ebé mak to'o. Entaun oinsá ho ami sira agrikultór ne'e oan sira-ne'e? Agora ita-boot sira fó subsídiu de'it ba universidade, oinsá ho ami ne'e? Sente triste. Ha'u bele dehan katak ne'e, ida diskriminasaun. Ne'e se maun sira atu foti ba notísia, tau de'it ba ministériu halo diskriminasaun ba estudante sira. Tanba de'it fó subsídiu ba de'it universidade, ami sira sekundáriu ne'e lae. Entaun, maka tinan bailoro ne'e anda sira klamar ne'e liafuan katak dehan ha'u ko'alia, ó ko'alia, ita sei la rona malu. Loke kuak taka kuak, ita mak nune'e hela de'it. No neineik ba neineik mak ita hotu sei sai fahi. Ne'e loos duni. Se eskola ne'e mak suspende hela de'it maka ami estudante sira sei sai fahi. No fahi ne'e sei mate, bainhira boot sira halo festa, bainhira festa kazamentu sira-ne'e maka ami sira sai fahi ne'e mak sei mate. Tanba sira, kakutak ne'e komesa lenuk ona. Ne'e maka la'o ne'e komesa nakdasa. Entaun oinsá dezenvolvimentu ne'e atu la'o. Sira ko'alia edukasaun belum tentu ba ema hotu, belum tentu edukasaun ne'e hanesan ba ema hotu. Hakarak husu de'it, konstitusionál primeiru até agora ne'e, prezidente nia oan, primeiru-ministru nia oan, sira eskola iha ne'ebé? Sira eskola iha fatin ne'ebé maka luxu. Povu nia oan maka eskola iha fahi-teen, bibi-teen, merenda eskolár no buat sira seluk tan. Será que ne'e mak ita hanaran dehan ukun rasik? Será que ne'e mak ita hanaran dehan Ministériu Edukasaun nia programa ne'e di'ak tebes ba estudante? Ne'e, ha'u hanoin katak lae. Timor ukun an ona, utiliza ba Estadu de Direitu Demokrátiku, ba ema hotu-hotu iha direitu ne'ebé mak hanesan. Tantu feto, tantu mane, nia mai ho direitu ne'ebé mak hanesan. Se ita-boot sira halo buat ida hanesan ne'e, signifika ita-boot sira diskrimina ema nia direitu. Katak kontra ona lei. Lei ne'e ita-boot sira mak na'in hatuur, depois ita-boot sira mak na'in sama fali. Ida-ne'e signifika katak ita-boot sira matéria kona, maibé hatene de'it buat boot, buat simples la komprende. Oke, katak ida-ne'e maka esplikasaun ne'ebé maka husi ita-nia señór Gideon, reprezentante estudante nian. Jadi ita-nia programa tanba oras maka determina ita, ita-nia programa batuk su, ba bisa ngomong di programa, jadi, mana ini, tapi itu semua saya usul al-Quran dan apa tu, ba reprezentante inan-aman, ida mós reprezentante profesores, dan reprezentante estudante. Uluk ne'e, ha'u sei fó biban ba ita-nia mana Ayu Linda, antes de atu hakotu ita-nia programa, tanba bele hatene mensajen ba ita, liuliu ba ita-nia parte relevante. Di'ak, obrigada. Husi ha'u atu hato'o mensajen ba ita-nia governu, liuliu ba ita-nia oan sira nia eskola, se karik aban-bainrua sira eskola ida-ne'e taka beibeik, entaun ita-nia oan sira ne'e sei la hetan valór ida-ne'ebé ke di'ak ba sira-nia ezame, no mós atu sira atu preparasaun atu bele ba hetan ezame iha fulan oin mai. Ha'u rekomenda liuliu ba Ministru Edukasaun, tau importante ida ba ita-nia eskola oan sira ne'ebé maka agora daudaun iha, la'ós dehan katak iha Suai de'it, maibé iha ita Timor laran tomak, ne'ebé mak agora halerik hela, hein hela eskola ida-ne'e. Ha'u husu ho hakraik an nu'udar inan-aman hosi oan sira Covalima ninian, la'ós dehan husu de'it ba Covalima nia oan. Maibé ita distritu hotu-hotu tau matan netik ba, loke netik ba eskola ida-ne'e, halo ita-nia oan sira-ne'e bele asesu ba eskola ida-ne'e. No mós haree liuliu ba ita-nia oan sira labele atu hosi SD to'o ba mahasiswa, agora sira abandona hela. Labele haree de'it ba iha merkadu mak loke, ou no mós ba iha bebé bola guling de'it mak loke. Haree ba loke netik ba ita-nia oan sira ne'ebé mak agora hein hela, buka hela matenek ida-ne'e hanesan bukae ida karik, aban-bainrua sira hetan netik paun foan ida, hodi haree ba ami inan-aman mak terus ho susar sira mak hein hela iha. Mai ita ba rona Rádiu Drama Loriku Karelian, epizódiu datolu. Luis tenke para servisu iha tempu estadu emerjénsia nia laran, no Luis no nia feen Anita sira, ho sira-nia oan na'in-tolu tenke iha uma de'it, tanba moras vírus corona e covid-19. Estadu emerjénsia, Anita nia servisu iha uma laran krakat liután. Anita tenke haree servisu uma laran, no mós tulun nia oan sira estuda. Um mais dois. Um mais dois, três. Anita, hodi ha'u kafé mai. Dez mais dois. Doze.